ငါးတွေ ဟိုမှာ အကြီးပဲ။ ဟိုမှာ ဟိုဟာ ဟုတ်လိုက်။ တွေ့ဘူး။ တွေ့တယ်။ အော် အော် တွေ့ပြီ။ အော် ပစ်ချတယ်။ ရှိသေးလား။ ရှိမှာပေါ့။ ပစ်ချရင် အတန် တူတူတော့လား။ ဝေးသွားတာ။ လာလိုက်မယ်။ ဟိုမှာ ဟိုမှာ တစ်ကောင်။ လိပ် ပါပါ။ အဲ့ဒါ လိပ်ပါ မဟုတ်တာ။ အဲ့လိပ်က ဟိုကူးလိုက် ဒီကူးလိုက်။ ဒီက စားမစားတော့ဘူး။ ရခိုင်က ဘာမှမစားဘူး။ ဟာ လေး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 ။ အော် တကြည့်ရပါ။ ဘာမမေး။ မင်းနဲ့ ချာရှိ။ အဲ့ဒါ ကူးလာ။ ဟော အကြီးပဲ၊ အလား မြန်နေရော။ သူက အဲ့ဒါကျ ပေါင်မုန့်ကျ မစားဘူးနဲ့ ထင်တယ်ပေါ့လို့။ မစားတယ်။ စားရင် လူကြီးရောပေါ့ကွာ။ မဟုတ်ဘူး။ ဟိုမှာ လိပ် လိပ် လိပ်။ အိုး ငါ့ အကောင်ကြီးရော။ ဟိုးမှာ ပြေးနေတော့ ကျွန်တော် မီးကြောင်းကြီးကနေ လာပြီ။ ကူးလာ၊ ဒီရော တွေ့ရတယ်။ ဟိုမှာ တိတ်တိတ်တိတ်။ ကူးလာ ကူးလာ၊ ဟာ ပေါင်မုန့်တဲ့ ကူးလာ။ ဟို ချွန်တောက် လဲ့တော့။ ငါတော့ ဒီကလည်း မပြောင်း မနေရသေးဘူး။ အကောင်တော့ ငါ့ဟာနော်။